That's an exciting start, guys. Welcome to the video. I'm here in Purul, which is my village. The time of paddy plantation festival has come. So I'm excited to show you around how this festival is celebrated. So I'll go there and show you around how they are working. So stay with me and enjoy this video. For those of you who doesn't know about this Paoki, we have a tradition of inviting other villages to come to our village and help us, help the locals in planting the paddy field. And as they come, we, the hosts, try to give our best hospitality in any possible ways. On day one, we prepare some food, like we butcher some meat. On day two, the saplings are taken to the paddy field and kept ready for the plantation for the main day, day three. On the evening of day two, there will be some traditional Naga wrestling, which is an exciting event. Neighboring villages will come to our village and entertain us, will try to entertain us or try to get entertained. And on day three, the guests will walk around the paddy field and try to help whoever they want to help. So it's an exciting festival. For now, I'll try to go to any places and see how they are doing their work. Oh, I almost forgot to show you the view. That is Atongba, and that is Purul Akutpa. The paddy fields are clean and ready to be planted. Thao luli hai bira ni. Thao pai lo mo phare thao lu hai na. Chu in tao di hai. Mai thao pai mai. Thao sik le pai kha le. Hai. Ka ki pai wo ni video nyo lai ti ta ra hi zo. Woo! Data kin thao pai ro. Thao. Aki lo mai le. Au ti rai. Hai mai bi phai lo ju le. Mai pai ta re hai ni na. Kan lo ro hai. Keko. Khona Bruce. Pai ta ra bo. Data thao hai thao na thao pai ge mo ni bo. Cha kho kho ta. Mai zo. Tiam de. Khona Bruce. Pai ta ra bo. Bamra. Wa bera. Thao se ka jo pai lo para ne. Ango. Yu, kek so so ta was le to plan na. Ka thao sili pa cha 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 ti ko ngala ka. Thao sili pa cha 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 ti ko ngala. Kai thao pa po be ta la mora lo na ke do ta la mora. He? Sumo ka. Ita khou du. Pa da pe lo. Lo na ke ha ke ve sha kha ba le. Ni na ta yo. Ina ma pa le ni. Ve sha kha mo ko cho ne. Ana lo ba ko pa ba lam do. Ve la ba le do yo. Pha mai pe ni i hu mai ki hai ve ta he pe. Ni ta pha mai ta lo si si mo ni na. Pha mai viewers mai ta. Hai ni ha mai ba suku bura pai tu ba suku bura pai tu ni thai mo vei bo tho. Te ne ne ha mo vei. O to in ta ha sa ta ba te ta in ha mo vei. Acha, ni la sai o. Du shi sho ta de, no ma ro ni pe ta ta ni la o to ni pe ta ta ba sa. Yo, yo de ko ba ra. Doko pha mai khe na khe ta vio. Ana lo ba la re. Pha mai lo na khe ta sa vio. Ai, pina lo khe ba la re. Ni le ta ko bo. Ta ko ro. Ui, na ko ma. Pai lo bo ni bo. Oh, nila veji bo. Ho ta lai bo. Ah, smart. Je lo ba lo ra sing zu bu da ge na. Hai mi li pai re. Ma ke. Pai ta ra bo. Papa tala mama kal. Ha? Tala de. Ne tala mo. Ya tala de papa de. Pangol si pangol palam ga, happy pala ga. Happy la na. Sebi ling kat tala na. Nila dagi khanya le ra hai. Thao si, age pai khai ni na ko lui pu ki thulai se na. Pai lo te. Thao si. Okay, sa sum pu lo ni. Rong pu thulai pare. Pui pu thulai o. Gari ko kala. Ai lo gula mi ko su ko. Gari pu kula. Ye kisu ma tani ve. Iha ma. Thao pai re. Hai, kisu ma ki hai ba ka ki hai. Ki ba. Me pai ko pai phu ne mo. Tiki ji do soko te ka ki te. Ji do soko mo na ba tia ba ba ge ba. Bang over here. Pai bu. Chungwe. Thao pai bu. Pai che bu. Ina le phu da to pai che di za. Tao ba, kau lai san la. Kau lai mai video no ka lai ya. Suk to. Chiche. Oh. Sito, kola. Palore. Palore. Daki sula si ani tawe. Wala ha. Duko sula. Ai ha sa. Mai palo ni palo kosa. Ya ko la ko. Ai ha ko. Ko so so kala mai video no bi lai ra. Dai sai le mane. Ngo bi lai ke. Oh. Hai, lu sani palu re. Oh, lo de pa re. Oh, lo ko ko re. Put mai ta ke inda hai na. Ra, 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 pa vai za. Ni pe na ma va tole pa de pa da ha. I ro mai pu. Pa ne mai so kha re na. Hai ro mai pa tha ji da. Mai po ki ve ja ra yo da ko pa ta. Ve cha pa re. Ih, hama pene khime ki ve ta re. Ve so ka kara ke ne. Ha, ini ki ko ko. Poi wo ini kisu la lo si hai. Ha, jo to pare si la mo ko. Thao ko thao ko si ro ko. Dao ni pa ha ko ta. Chakra hai, pai bui chakra hai. Ai yo. Pa ro ba ta ni jo. Yo, ha, ani ko si ra. Pete pa lo ge khao na le ra ra hu ni ko te ti ni ko. O pa phe tui the mo he o la mo hi ni. Na ro te ma a no no ro mai vi bi si ni tha da ke ke tha da le wo. Do la ke ro tra hu. Te ke da de kara. O ke na ke re. A kai te dolo ni ma. Kai te dolo ni. Ju ni ho ta le mi na. Ju ho ta da ma. Ke na ke ni. O. Ai, tu pe ma ta re, tai ke mo he ti. Tu pe ma ta ni. Bu ke ma ta re, do la ke re. Na tu ma he. Na tu ma. O. Thao bai he. I to ji ni he ti ka la ma. Na ro te. Tu ma a no no ro mai vi bi si ni. Tha da ke ke tha da le wo. Ke na ke ne tha ba le wo. Yo, ji li he. Ti ba mi na. Do la ke ro ti. Mo to yin ho pa re. To yin ho pa ge. Do la ke ro ti. Ke na ke te ki ma. Lo na ke ni. A ke na ke re do. O, pe ma che ma. Ru ba he i to pe li mo he. Do la ke ro ti. Lo na ke so. Ke na ke so ba ta. Ye to yin ho pa. O, choma, mo ta lo ni. Mo ta ma lo. I te ma, ta ni ti ko li pa ta ma. I li ho lo, a te pa ma, ko li sa ba la ho lo te. A, ni pe mo ta, ke na ke to lo ni ho lo. Ndao ma ha, sa ma, to li ta ku ta, ta ku so ta de se. Ndao ma sa, sai sa sa na ti ha ma. O, pa ye se ko bi ni. Ma la tu ro ta ka li na lo se na ma. O, ka sa mo le se ka yin ka. Ke ba la tu ro ta ta. Ka ki sa mo le ka. Pa ye se ke se ko ma. A yin sa ka, a ba ni. Ba la ke, a ke se ko ma. Ha. A ye la. Acha, ba la de to ma. Ne le se ra te a sa tu ma te ba la tu ro ma. Acha, la ve do le de lo ke se. Te ta sa, ye ma ki do lo ma. Ye ma ki do lo. Dana ki pa do ka ma. Dana ki pa do lo ka. Ni me ki pa do te, ni me ki do sa ko khai ta mo ta. Acha. Ya le lo ni sa ka ba ta ho. Le do lo ni. Lo si ni te te tao dai. Dao dao ma ko sa kha mo ta zo le pe ve thao lui lo ni sa le na. Sa, i ku dan ta ka le ho, ka le su le ho. Ka le su le na. Ho. To. Thao pai vu. Ha. Tha lai ra ngai. Ni la thao vi da ha. Zu. Ha, khane la mi ma. Ha. Tai ro mo pe vi le sa pai be ge. Ha. Yo, yo, nyo ta bai ro, bai mo ne. Video nyo ta bai ni ta ngau le ti ni ma ye. Ni ta bai mo ko bai bla ma. Hai lu kho ka je bai bai le shin ni la. Lu do. Ha. Ha. Ye ho mo ka se ma. Hai ke pai re. Tai ra da ma. Te ve. Ni ve so ve ka ma thao ve. Every time I go out, the rain follows. Tai ro la ko lo ga ra se ro. Chu ya the lam ki ngo bu to ja. I ma ki police station bu re. Ta ta ma ja tai ne ro, tai ro ro. Ha ke ni wa ko so wai lai pa re. Ku ta ja. Tai ro mo ni wa su ju wa so ne nge ma. Ni tai ro ku lo pa re. I hu ma ki Paoki ha tai ro dao dao ra. Amul. Sponsored by Amul Tea. Tai ro pa phure cho. Suna, baji chada. Pare. Kene chu. Ki. Dakai velo ni koto. Vai lo la he. Yu la la. Tai hao. Hai lu thin nyo dao rai ba mo bo. Much, much, much later. Hey, shin tela. Shin tela. Leo, thao pailai mondi kage. Khanelai mondi pi baige. Lusho khamai vele he. Diklo. Thao rong hale pai tu le so dikhe paige shin tela. Bo photo ne tela. Tata lo da. Leo, tai shu lagi rogo ga cho, tai ne pha de bagana. Ita wo tai de. Tai na. Eo, ai ro pho. Nu ki re hiam da thao pailo ne. Lu ngai ko hi re yo jo. Lu thao pe to lage, jo pe to ga mone do shom pe ko thao le re. Jo wi video hana. Ju pe va ne ka lo re. Do sho video pe ne dao ka le da. Men de Paoki. Lu sho ju tai te pe. Dai ve pa la ne ne ta. Khoni ji ni bio. Video hana like so pe ga. Ale subscribe so ga. Do jo ita video pe no dao pe re do ne. Sa ita we za video hana ha khai so le. Next video hin dao mo ku te. We ni bi khai de. Bye.